Aqdui-aer myavjawr baqda-eu, irbaq maeqlar-eu tiqsiq laer, aqsur aqnyaf dawq laer dawq yaq, aqdui zar-eu saqsaq myavghoe-eu de, tiqnyiq shawr-eu ma kuv siq-eu tser. Aqdawq lanqsanr meuq teq jawr-eu aqyuif geuq nae jawr mir-aer, nuinoeq noeqdur mirkhanq-anr tafler nae, teulof-aer ngaeqnya-aer khawf-iq tsawrganq mae, tsawrtsawrjeuq. Aerkhawf iqnan-aq, aqdui-euq aqyuif aqtsu nae, aqkaq dawq nae marjawv ni yagaq-eu lafkhoer tiqpov janr nae siq. Naeqmuiq ma, naeqmuiq ma. Garnae aqgeu nae nar aqkeur-eu taq, armyav ghaq-eu laer gawqyawq tiqpov yawsher aqkeur. Aqkeur deuq gawqyawq tiqpov yawsher. Gawqkuir, gawqkuir. Aqkeur tiq ghaq ardawq tiq ghaq. Aqkeur deuq gawqyawq yawq-anr byawsher. Aqyuif aqtsu deuq nya, dov lafkhoer tiq mae. Nyir yaqghawr nawq, ngar dawqpaq Gartanr parnae laer ngar dawq ghawqnyanq ghawqkuir, iqsar aqkaq arkeur ngar dawq iqsar tiqpaq jeq laer ghae tiq mae, jeq ma pir ma iqsar. Dui jir taqlaer yaqghawr nawq, ngar dawq naqzawr-aq maerkeuv, aqbu aqma nae aqpiq aqbu nae aqyuif aqtsu nae gar mr taq nae yaqghawr mr khof nae, yur nawr hawq nawr paw maqtsawr taer-aer ngar dawq zuq. Yur ngar laer juq bawq bawq nae, yaqghawr nae yur juq bawq bawq nae hawq nawr tsawr taer-aq, yawr paq maqmuiq maqzaq nae ba, niqtiq niqtaq ba ghae laf nae gharduq, arhuiq mawf-awr nae gharduq ngar dawq, aqpiq miqyaer laer guf nae gharduq, shirluf narluf bawq. Aqpiq aqbu-anr guf laer nae ngar dawqpaq, baqtawr maqya-or lafciq tsaer ngar de. 干嘛了？干嘛了？ Maqsiq jir nya. Aqjeq bif nya-aer maqsiq jir nya nar, haiq laer aer guf nya de. Heunar-euq nya taf zeur le aryaq cawq-eu garkawv maqcawq tae-ir-aq, heunar-euq ghaq maqpar cawq tae-ir ma laer, uqle-eu garma taef-aer nuima tanqjawv ni hmq taef-aer nuima taqma laer aer guf nya. Aqyawfmaf 白山我们有的东路地区，我看东路看哪里的，土路我看东路，对吧？东路地区我也是有那路，有那路了。 对嘛，吐吐吐的嘛。 东路子，东路子。 对嘛，一起吐啊嘛。 吐吐的，吐吐吐。 我也爱我的，东路这个桥要通我的。 你说我不的，他们对我的这边，弄的，一个一个哪个源头？ Taqhuiq paq-aer uqshawr khawf ni. Awr yamq mae. Aqgar jir nae ngaq gar janr nar ma. Aqgar nar, aqgar sanqpaq mirnae ma. Aqgar nae ni sheuqjae gar khawf iqgar jeq tae nae maqde, sheuqjae nae de. Aqyawf nar, aqyuif aqnyir, garjawr-awq, taqmeuq-eu jawr mae, lawmeuq-eu jawr mae, taqbuq meuq-eu jawr deuq mae-awr laq, yawf nar laruiq lar dzoer nae, aqduimaf tiqpov tiqpov, gartanr aqpoeq lawr gar yawf nar oe dzoer lar dzoer laq, yawf nar guiqlanq heu mir-a laq. Yawf nar, maqaer nya maqngaeq nya khawf, oekeuv larkeuv-aq mirnae, arkhof-eu nyir nga laer-aq, aqhu aqnan nanq-anr nae sheuq-eu ghaq can mirnae, maqngaeq nya khawf tiqdawq daef-awr ngaeq-a nga laer, maqaer nya khawf aqjox-aq, har ngaeq-a tiqdaef-awr ngaeq-a-awq. Yawf nar, aqduimaf kazaq garjawr-awq, lawr dzoer ma laer aqjeq poeq lawr khawf lawr dzoer ma laer tsafgaq nar lawq, yawf nar oe-aer lof byawq ghaq caer nar yawf nar laqkhaq caer mae-awr laq, garjawr khawf. Maqngeur nar, ir nae aqjeq janr laer pyurshuir jir taef laer noeqdeuq noeq paq-awq. Ngar nar-aq, aergaq nar aqjeq meuq-eu-awq, taqmeuq aergaq-awq, taqmeuq-awq ir ma. Aqgar-awq, ngamaf deuq nar kur-aq, kur par kur keuv nya khawf, nawmaf-anr nawr maqjan byawq-a mirnae-euq kur nae jir-euq bidzaq bidawr laer, jir-eu aqcawq sanr maqjan keuv nya mirnae-awq. Maqnga nya mae, ngamaf deuq nar-aq gar, nawmaf yaw mirnae, oe-eu lof jan-eu byawq lof caer-aq khawf, uqler khawf, ngamaf jir nawmaf-anr noeqmawr noeqmawr jawr ma yawf nar laq. Maqngeur nar ngamaf, nawmaf heu lof maqjan dov-aq nawr ngamaf, aqpoeq lawr laer nae mr nar yawqha pu yawqha, yaciv tiq saef nae cursaq aqpoeq lawr taef-a maqdiq-eu lawr laqkhaq caerdeuq maqjav beu. nga-awq. Aqma aqda maqbyaer mawf mir-a, aqpoeq puq byaer mawf mir-a. Aqma aqda laer, aqpoeq puq nae aqma aqda puq daef, aqma aqda nae yawqha puq daef-a. Bar ghae-eu taqnaeq tmr nae, bar noeqmawr noeqmawr-aer, aqcawq-eu ghanr maqgeur mawf mir-a. Iqnan aqkaq ghanr janr-a jir-aer nar-awq. Laqkhaq lor caer nae nuima-eu, nae oe tir nav-eu ma naeq nae-eu can ma nga-awq. Tiqjawr maqjav tiq nya, heumyav jawq taer ghawq ngaeq ma. Miqyaer bae yaeq nar, aqma aqda uqduq tiq ghaq noeqmawr nae laer jawr ma laer, ghovpuq lanr dae-anr, janrjanr mr-aer shar shar-aer jawr ma mr deuq nya-awq. Tsawrhaq teq le nae, laqkhaq ma caer mawf ghaq caer tiq nar-awq. Ngamaf-aer aqcawq tsawrhaq miqjir mae, tiqkawv pav-eu laer, maqpar jawr mae. Arnawr aqduq tsawrhaq miqyaer ghawq-eu, arnawr bawq-aq, tiqpav kavlanr maqpar jawr mae. Aqkaq lanr tawq luf-aq, iqnan keuvni aqkaq lanr tawq-aer jawr-eu, ngar tawv aqkaq lanr bawq-aer jir-aer jir-aer nar, aqmyan ghawqmya mawf mir-aer laqkhaq caer nae laer yawkeuv le ma. Ghawqmya le ngar maqaer tiq nya. Aermeuq ma baw naeq meuq ma. Aqsur-aq, nawmaf yawtiq pur jawr maqngeur lor. Aerkhawf nae jeq maqngar, yawzeu baw-euq lafov nae, aqyuif aqtsu yawqghaq navluf, ngar jeq dawq lof-aer par nga laer jeq jar maqlur jaq le. Mirkhanq-anr tafler nae lor-aq, aqduimaf maqpae jir coer nga. Aerkhawf nae-aq, tiq miqcoer tiq ghaq laer tiq ghaq garkawv ja ngae, yawqha-euq nuinoeq tiq ghaq naqliq 10 peu taef par jav-euq khawf nae-aq, 20 pu jawr nga, 20 miqcoer jawr nga. 20 pu armyavni ir nga. Naqliq 2 yamq ghawq maqloq ler nga. Teumirnae, aqyuif aqtsu naeq-aer dawq ur dawq dar dar-awr nae-euq jashawr-awr ngae, aqduimaf nae maqgaq haw-euq deuq laer nawr maqpar ja-a. Aerkhawf ja mir ja taef-a, arlawr arlawr bawqhu bawqpav mr taef-a. Aqyuif aqtsu dawrhu dav maeqmaeq nae, kartanr bar gar tafler nae, maqkeuv ler mirnae, nawmaf-anr Aqkaqzaq deuq-or, mirkhanq doeni jawr Aqkaqzaq deuq-or, khof siq kartanr bar yamq keuv lar mir-a. Aqpoeq aqpoeq-anr lawrnaeq saernaeq-aer yamq keuv lar mir-a laer nawmaf-anr piqkhawq naeqlaf-euq Aqmuiq arpoq mircif davler maeq baq bi tiq-a. Aerkhawf nae-aq, nawmaf myawqkhawf yawnymr nymr laer bimawr nya. Teughaq-anr maqghoe nar, aqdui dawrtav dawrteur jawr-eu deuq tiqjeq-ir maqya gaq mirkhanq garkawv. Teumirnae, aqmuiq arpoq ghoe yawsher. Lafkawr tae tae-awq. Aqyawf-euq aryamq poeqshawr lawq baw-eu mrmyawq mrkawv mrjeq mrkawv byaerdzae yaf-awr nae, Aqkaqzaq-euq laftaf-anr nae larnaeq laf-euq aqmuiq arpoq ghae yawshar bidov ma. Arkhof-aer yawduq khof aqcawq cawq ma, aqyawf-euq aqma, ngaqma-euq aryuif laf teumirnae daef-aer yawduq gar daefle ma teugar lawr dmq pu-awr, kar-iq-anr heugar nae nar nyiq khof byan nar paw-ir. Aqyawf aqcir ghae laer gur nya de. Ngar nawr maqya jawr-aq, piqdiq ghae yawghawv yawghawv dov nae saeqlor-eu mawr-eu laer, piqdiq ghae yawghawv yawghawv-aer uqshoe-anr dov-aer lof-aer. Aerkhawf nae-aq, Aqkaqzaq tiqdiq ghov lar nya nga. Sanqpaq-aer hageuf lar ngar tiqdiq-aq, ardov, lmqsanr aer-eu, taq-aer meuq-anr maqkor uqcif-a laer aer-eu khoer, ngar arjir aer shawq la. Taq-aer meuq-anr maqlav uiqcif-eu maqngeur-a dov de. Taq-aer meuq-anr mirkhanq-anr tafler ni lav uiqcif mae. Aerkhawf nae-aq, taq-euq mirkhanq-anr nuijan tafler nae, tsawrjeuq geupav-euq yawmyaq jawr mirnae, maqlav uiq nya gar dur taef-a. Aqgeu mirkhanq-anr ghawqni-aq, arhuiq ghawq lar huiq nya taef-a. Aerkhawf nae-aq, aqpoeq aqpiq-anr jan nuijan, naqmae yawmawr-anr jeuq nae geupav-eu sar Miqyaer maqlav uiq mawf taef-a. Teumirnae nawmaf teu ma. Heupov-aq, aqmuiq arpoq, aqyawf, sarkuv jeq lanr tsawrdawq khawqnyar dawq coer-eu ni dov dav maqgaq-aer, aqdirmaf-eu gar tiqpov marlawni tiqpov bargaq pov ma lawq. Uqduq tanqma aqyuif nyir-or, mircif khawfni bavler dar nae yangaeq ler-euq mircif narshar ghawqmyani-a lawq. Kar nar, heu, mircif maqya mawr-eu deuq ghawqnymr khawf yamawr keuv paq-aer, aqyuif nyir aqdui Aqkaqzaq daqpar maqaer, larmeuq jawr maqaer, maqmeuq jawr maqaer, aqdui taqmeuq jawr khawfni, iqnan-aq mirkhanq-euq lof-aer tiq ghaq tir-aq, yagar gar-eu lof-aer ir-eu lar-eu khawf lar-euq mir-aer, yawqtmq mr tanq-anr jawrgar dur mir-a. Ngar heugar maqlar noeq-eu, aqnyir cirtuq maqlor, aqnyir aqmaer lor, aqnyir nyiqma maqlor laer, taesar gaq gar jawr-euq naqgaq naeq cawq cawq jawr-euq ma teu navmaer khawf maqmawr haw-a. Aerkhawfni aqyawfmaf garkawv kov janrdov-awr nae yalar-euq mir-aer, laqkhaq caer mir-a yawqghaq navluf. Heugar maqya lar dar nae maqya ngaeqlar-euq deuq khawfni, hawr-eu aqnyir uqshoe ngaeqlar-euq ghaq khawfni, naq-euq nuinoeq khawfni, aqyuif nyir aqdui Aqkaqzaq yawqghaq navluf puir jav-awr nae kov lor janrdov-awr nae, bijav nya lawnmr-aq, yawqmeuq-eu navluf yawqkhof navluf janrdov mawf-eu nuinoeq-anr nga yawqghaq navluf lawr nar, laqkhaq caer nga taef yawqghaq navluf. Aerkhawfni pyur maqjav da maqjav luf-eu nar taef yawqghaq navluf ir-eu lar khawf ya nymq lawr, jaq-eu dawr khawf ya dov lawr. Teumirnae aqnyir aer-eu lof-aer, yawqpur navluf maqjanr nya nga laer-aq, aqdui tarkir lef-anr taef-aer janr nga laer khawf nuima taqnoeq nyir. Aqnyir khawf ma, aqyawfmaf guiqlanq jav-awr nae yawmuiq janr nae, guiqlanq huiq-awr nae pyurshuir jav-euq lof-aer, ardov maf-anr, aqpiq aqbawr maf-anr khawfni, yawqghaq navluf aqbawr bawrlar ma, aqpiq piq ma laer-euq, tiq yaq uiq yaq nyir maqdaef bavni, hae yawqha pyur jav lof-aer aqyuif nyir yawqghaq navluf tanqcoer mawf mir-a laer maqjav-aer deuq yawqghaq navluf coer naeqlaf-anr nae, laqkhaq caer ma laer aer-euq lof-aer, iqnan aqduq nar yawqghaq navluf laqkhaq caer nga. Teumirnae aqnyir muiqma ma, aqnyir aqmaer nyir tiqtuq maf hawr-eu, teu yawqghaq navluf lawr. Guiqlanq bi huiq le ma de. Hawr-eu yawqgar yawq hmq-eu janrdov maqnya laer khawfni, yawqha-euq meuq maqngeur nga laer-aq, nishawr paeq yawqha pyur ghawqmyani jav-euq khawfni, pyur baf-anr nae laer maqshir le nya. Tsawrhaq yaq-anr yawmuiq janrnaeq nae guiqlanq janrnaeq nar yawduir ma muiq-eu lof-aer, larmeuq-eu janr-eu laer aer-eu khawfni, laer yawqha ma meuq-eu janr, larmeuq-eu janr mawf nya heu-a laer lawr. Tov lor-euq noeq-awr nae pyurshuir maqanr le heu-a laer, tsawrmyanr maqaer le sharnya laer maqnoeq ni ghae nya nar, aqjox cawba naeq nya mr laer, aqnyir nar aqnyir, ardov nar ardov laer tiq ghaq tir ghaq ngaeqcawq-awr nae bijav dav-euq khawfni, heugar maqlar nya-euq deuq naeq-aer yatanq joer-eu mir-aer, yawduir ma muiq mae lawr. Ngeur mir-a laf? Teumirnae, ngaq-anr jir laqkhaq yawduir ma caer nya ngar heugar dzeur ghae lef-eu povlor maqcan-aq siq. Aqjeq mirnae laer ngeur nar, ngar khawfni arkhof khawvlar nae meuq-eu jawr ir-euq mir-aer, uqduq coer-awr nae, 17 khof-anr nae, tiqkhaeq khaeq-ir gar jawr ir-awr nae, sanqbof jawr ir-euq beu. Arhu ngaq ha yawzaq-anr nae sanqbof jawr-eu maqjav-a. Teumirnae, huiqlar-eu gar sanqbof kharjawr-ir nae, sanqbof jawr-ir nar, bi ya jawr jir-eu laer laejae-euq mir-aer tiqgar maqya ir-a. Nar-eu gawr nae nar-aer, cawq par baw-awr nae ya jawrle-euq mir-aer, ya maqbyaer nya mir tiqgar maqya ir-a. Nar-aq nymr ngaq-euq ya, arciv huiqlar-euq mir-aer, byaer nya lar-euq mir-aer, heu nar gar aqdui jav-eu khawf ni, nuima keuv-awr nae aergaq nar lawr. Juqbuq bawpav aergaq nar, cawq sanqpaq bawpav dawq dawq tae-aer bif ngar. Ngar sanqpaq bawpav mr myawq mr-eu mir-aer, teumirnae ir nya nar khawf ni yawqgar navluf yawkeuv naeq ma, aqyuif nyi-awr nar nir sharpov lar-euq ghae. Yufduq dzaqduq yawqghaq navluf nar shir taef mae. Uqshoe-aer lof-aer, heunav ni janrkeuv naeq-eu khawf ni yawduir mar muiq nga. Gaqyan tawmya oe lof dzaq-eu tawr khawf teunav le dzae naeq lawr. Teumirnae, maqya mr keuv sar keuv naeq-euq, maqya janrkeuv naeq-eu gar nuima maqnoeq nyir ni yawqghaq navluf maqghae nya-eu nga laer tiqghaq tirghaq noeq muiq nae, yawmuir par larkeuv-euq lof yawmuir par-eu keuv-ir lawq. Aqyuif nyi-awr, guiqlanq guiqle mir-a. Uqduq taqmar iqnan aqdui nar Aqyawf aqcae muiq ma mir-aer dawq yur ur jeq lawr dawq yur coer ga lawr. Ngar-aq maqyuif guq mir-aer dawq arjir hawq laer mae. Awq, ngar siq ya. Aryamq naqliq tiq yamq-aer maqngeur nar hawq dzaq-aer maqlav deuq nya nga. Heugawr shawrca nae ngar bi ma geufmawf mr coer laer aqjox-aer jawrpaq nga laer laq. Aerkhawf nya, dawqduq dawqyar maqgurni lawr. Nawmaf jeq mar meuq laer-eu maqir haw-eu deuq-aq, yawqghaq nav ir mawf taef-a. Taq-aer meuq jawr-eu shardanq khawqya laer gar irkeuv nae gar jav la laer, ngar tiqpov dawq guv ir mawf nya laer, yarkmr ir ur ngae nae aqjir guv guv ir-eu, yawqgawv ur nar uvle mae laer gaq-ir mae jeq laer, yarkmr nawq ir nae aqjir guv guv ir lawr. Sanqpaq maqguv siqnya, aernar sanqpaq cawqguv ir nga aqjeq guv guv lar laer tsawrkhof tiqjeuq-eu nga laer. Aerlof-aer irmawf duidui nga khoergawr, nawmaf ghae aqkar arnur ghae, guiqlanq huiq nar nawmaf-aer sheuqkeuv naeq mawf mya. Aqyuif aqtsu yawqghaq navluf sheuqkeuv naeq mawf mya. Meuq sar-eu mirnae passport jav nar, visa yur nae nar oe nya taef-a. Laq, teumirnae nawmaf khoer ir maqkeuvni, yarkmr lafkhoer nawq ur nae aqjir guv guv-a maqbi, ngar sheuqghae ma. Laq, teumirnae meuq-anr puq ghaeni shawr paeq, argawv jawrgar arnur jawrgar meuq lar ghae, aryamq meuq-eu ngae tiqnan puq le taef-a. Tiqnan-eu jeq lawr, aryamq yawmuiq tiqnan khoer puq le ngae tiqjawr aqyawf ghae tsawrhaq tiq ghaq nga laq. Aqduimaf nae tsergar yagar dawqmaeq dawqtsov mr nae can-euq khoer, aqyawf shardanq khawqya jawr nae naqli ngaq peuq ngae maqdawq-a lawr. Heu-eu baqdanae aqduimaf aqyawf-anr aqkaqzaq huiqlar mawrlar paq-aer sheuqghae nya paq-aer lafkhoer tiqpov pawr tae nae sher. Aqgaf nae nar, jeq mar meuq jawr aqkaqzaq deuq poeqpoeq jmrma, nawr dzae maqghae mawf mir-aer, aqpoeq pawqlawq maqjav gar nae, lawrkhof tawq jawr, yawshuif khawf ngeur-aer ya-aer nga nae, nawmaf danrtav jawr deuq maqngeur nar aqpoeq maqtawq nya, pawqlawq urjeq aqpoeq maqlawr nya laer noeq-eu jawrganq-a. Aermawf nae aqjeq mar meuq-awr, aqkaq zanr dovlar ngae tiqjawr aqpoeq pawqlawq maqjav gar, aqkaq ghawr tafler nae aqjox jox-aer javlaf laer, mar-anr zeu jeq baw, aqghof-aer daev nar dav nae tiqdeuq dawq dawqcawq puq lar sher. Aqmuiq mirkhanq ma-or, miqjaq mirkhanq, nawmaf-anr sheuq gar tawq khaqmiq sheuq-ir gar beu-a. Heughaq nae bi dov-eu mae, lafkhoer tae nae-a. Aqyuif nyir yawqghaq navluf gar tavgiq li jawr-eu naqbir naqluf yawqghaq navluf-anr, naqluf mar laer khof ghawqmya lawq. Heu taef-aer maqngeur, aqyuif nyir iqnan khar oe dzoer-euq yawqghaq navluf, yawqpu navluf, yawqkhanq navluf, kharjawr deuq yawqghaq navluf guiqlanq huiq mirnae-euq, aqdui-euq aqpoeq tiq aqdui yawdaef daef yamawr mirnae yawqghaq navluf, aqdui aqpoeq tiq nuima bif keuv-awr nae-euq javlar keuv-euq baqdanae, yawdui guiqlanq huiq nya iqnyiq-eu iqnan yawqghaq navluf yatanq puq-eu teu lawr. Ngar tiqdawq aernaeq mawf-eu teu-aq, aqgar ir khawf aqgar lar khawf-iq, aqcawq baqtsanq-anr jawr nar, aqcawq-eu zanq-anr jawr nar-aq, maqngaer-eu maqlav teq-eu teu-aq, aqdui aqkaq tsawrhaq gharduq ciqhuiq duidui luf ma. Aqjeq nga laer aqdui aqkaq heu-aq, mirkhanq kawrtav tsawrhaq daef-eu heu-aq, arjeuq baw-awr nae-euq, zanr baw-awr nae daefle-euq ghawqmya maqjawr-a. Zanr baw-awr daefle jawr nga laer arjeuq yawqha, arjeuq yawqha baw-awr nae daefle-euq ghawqmya-aer maqjawr-a. Huiqlar manrlar nae tsawrhaq maerlar nae-euq tiq ghaq tirghaq maqkur taq nya mir-aer, yawqha arjeuq yawqha pov mawr-euq tsawrhaq taef-a. Yawpyur deuq maqaer, taq-aer mawr jawr miqtmq maqaer, jirjer ni-euq ghawqmyanr maqngeur-a. Yawqha arjeuq arca bawlar-euq teu-aq, nar aqkaq heu-aq daefle dzanrle nar mqbae tirbae bae nar tsawrlaer tiq le nar yawqha jeuq yawqha tawq-awr nae, yawqha poeq palaw yawqha tawq-awr nae-euq daefle-eu arjeuq mir-a. Aqkaq arjeuq heu-aq, yawduir-eu huiq-eu yawduir muiq-eu tiqjeuq laer-euq, yawqgar navluf tov-aer-euq jarkhawf luf mar taef yif nyi-eu. Aqyuif aqnyir uqshoe maernmr ghawqmya ghaq ya aer-eu lof-aer, dzer laer aer-eu baqdanae ghawqmya jaeq pyeuf-eu jawr mae taef. Mar mar ni sharnoeq-awq lawr yif nyi-eu, yawdzer nar maqgeuf nya-a beu tiqjeq. Aqjeq-aer khawf yawdzer nar maqgeuf nya. Maqtsaq laer-a. Bawqlawr lafkhoer dzer gar nar khawf bawqlawr hawq galaer maqgeuf nya taef. Micaer lafyuif khawf dzer nar khawf galaer maqgeuf nya. Teumirnae dzer taq maqgeuf nya-aer jeq-a yif nyi-awr, dzer tiqmanq taef yurgeuf. Yawshuif shuif-aer yawteu teu-aer yawma ma-aer, ardui aqkaq laer-euq daef dav ma. Maqghae nya-euq baqdanae, aqpoeq bawqlawq tawqle-eu baqdanae, arjeuq arca jav-eu baqdanae, ngaqda haw-iq, pirma dzoeqma geuf-eu tsawrhaq baqdanae yawqjeq yawqmaf pyeuf-ir nya. Daefle-eu tiqmaf meuq-eu daefle-awr nae-euq ghawqmya ghaq laejae haw-iq jawr mae taef. Ghawqmya ghaq-anr cawcaw haw ma taef. Ghawqmya ghaq-anr cawcaw ghawqmya ghaq-anr laejae naeq haw ma. Aerkhawf ngaq mawrdo maqpar-aer aqcawq ghawqmyani par-aer-awr aqcawq tsawrhaq ghawqmyani-eu par-euq jawrganq mae. Aerkhawf teu-aq, ghawqmya ghaq ardui aqpoeq bawqlawq-anr jan mir-aer, ardui aqkaq-anr jan mir-aer, jan gar nae maqjanr nya mir-aer, daefnya ngae maqshir nya mir-aer, caevpar-aer ghawqmyani jawr-a taef. Aerkhawf ni maqpar ni laejae luf-aq, aqjeq mar meuq lafkhoer ghawqmya jawr-a taef. Ngar khawf tiq ghaq, aqjeq nga laer nanr ngaq-anr myawq mr ma. Keuvlar nar, poeq bawqlawq maqjawr, pirma maqjawr nar lawr, nyirpaq kurkar nae nyirpaq maqbyav byaev nar, nanr ngaq-anr myawq mr ma taef. Tov-aer lafkhoer lafnyir mr-eu maqaer, lafkhoer kurkhof maqaer, zaqmyanr myanr-eu maqaer teu-aq, mar mar nae aqpoeq bawqlawq maqjav nae-euq khawf-iq janrnya mae. Naef guq teu-aq maqngeur-a. Janrlaeq nar naef guq laer aer-eu teu ardui-aq aerlaeq-a. Naef teu ardui maqguq-a. Naef teu ardui maqghaq lar. Ardui aqpoeq aqpiq, ardui aqpoeq aqpiq teu-aq ardui-anr lavshav ardui hawlof-a. Ardui aqpoeq aqpiq jaceuq-eu, ardui aqpoeq aqpiq tsafkeuv teu-aq, daefle-euq nar tsawrhaq laer mir-aer, zanr siqnya-anr nae-euq aqpoeq aqpiq ya siqnya-eu jeqzaq maqngeur mir-aer, zanr maqbaw-aer aqpoeq aqpiq maqbaw ni maqpyeuf nya-eu tsawrhaq mir-aer, tsawr laer daefle mir-aer, tsawr hawr jeq yawduir pav ngar taef yif nyi-awr, jeq teu-aq, jeq nar jeqzaq ngar nae yif nyi-eu, zanr maqbaw yif nyir maqbaw, aqpoeq aqpiq maqbaw ni-euq maqsiq nya jeqzaq tsawr laer daefle-aq ya siqnya-anr nae-euq, ardui-euq zanr ardui aqpoeq bawqlawq heu maqbyaer nya tsawr laer daef mir-aer yif nyi-awr, teumirnae ya tuq taeq ma taef. Iqnan ghae-euq yawqghaq nae yamawr mir nae-euq yawduir laqkhaq caer nya, ghaenya lof-aer-euq aryamq kharjav ngae, aqgar jav khawf ngar ghae larkeuv ma taef yif nyi-awr, iqnan ghae-euq garmanr jawr mir-aer-euq ghawqmyanr ni jav jawr nar-aq yif nyir ghae-euq guiqlanq dawq mae taef. Teumirnae-euq guiqlanq huiqma yif nyir ghaq navluf iqnan-aq, jeqdmr meuq-eu jawr-eu aqghoe cirlo lavdav nae, aqduimaf-euq nuijan tafler nae, aqpoeq aqpiq-anr tafler nae aqjox-aer taqhuiq laf-eu taf-aer maqghaq-aer-euq nuinoeq nuidur, nawqzaq deuq nawmaf-euq shaer ngamaf-anr aqjox shaq-aer paq nga laer nawr garkawv mawrnya-eu baqdanae nae, heugar lavdav nae, yawzeu baw-euq laftav nae aqghoe cirlo-anr dawq tiqdawq nyiqdawq bingaeq lar mawf mir-a. Lafkhoer teunaeq-awq. Ngar nga laer nar-aq, meuq keuv tiq tmr mircoer paw nae-euq, oe-euq hoeq-eu aqkaq pur jawr-eu, caermuiq-eu guq caermuiq nar zanrmuiq laer paer-eu kamawr lawr, nga paeq beu zanrmuiq nar muiq zaer zaer shaer, zanrmuiq nar muiq zaer zaer bebe lawq lawq sar ghoe hir hir zanq-eu paq-euq ma-aer lawr, zanrmuiq caermuiq-eu zanrmuiq guq ler, yawqha navluf yawqkhanq yawqcoer nar jawr-eu aqyuif aqnyir deuq bae dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir-eu deuq. Lar ngae nuinoeq nuima tiqbyan ni aqdui ha, aqdui aqkaq-euq zanrsanrkhof, aqdui aqkaq-euq kartanr par gar nuinoeq nuima tiqbyan ni zifdan ni pi nae lar-euq lof-aer, aqyuif aqtsu nae mrluiv sharluiv taq gar, mrdanr shardanr taq gar, yamawr keuv yagaq keuv nae, ya lar keuv-eu, aqduimaf aqkar of ir-eu khawf nae-aq lawr lawr-aer nya-aq, khoerlawr nuima zifdan ni taq ir-eu dawqsaq khavbae lar-eu dawqdawr khavbeuq laer aer-eu, Aqduimaf harmawr-euq hargaq khar siq-eu, arnyaf-euq irmanq teu-aq, tiq yar poeq nar jawrmawf tiq tanr poeq laer aer-eu irkanr aqma aqduimaf navmaqtser poeq-eu narkhan baw bijawr-euq lawr. Yawmuiq muiq-aer-euq aqyuif aqtsu geuf-eu nae mrluiv sharluiv deuq, khoerlof-aer mrluiv sharluiv luf nga laer dawqtaf dawqdzawr yawmur paq-aer dzawrnaeq-aer ma, aqyuif aqnyir-awr narkhan tiqshir mir-a lawr-aer, ngaqha jir marmarni aernar nar tiqjeq maqbymr lawr. Aerkhawf nae-aq, pyurshuir paw nae-euq, tafler nar yaq ngaq ha lawnmr-aq, yawshaq paw pav lawnmr-aq maqpar aer ma, aqyuif aqtsu aqduimaf aqkaq daefjeq daefkawv mr gar shar gar jir tiqjeq maqtser ler nya nya. Maqaer khawf nae-aq maqtser ler nya-euq khawf nae-aq, zaqsiq-euq tsawrganr paw pav nae aer nar yaq, aqduimaf zanrsanrkhof paw pav nae aer nar yaq, ngar jir aqyuif aqtsu-euq maeqnan caw tae caw tae khar ghaenya lof-aer-euq, mrcaw sharcaw naeqluf ma, yawqha-anr yawqghaq nav-eu de. Marmarni aernar-aq, aqduimaf-euq zanrsanrkhof-anr aqduimaf-euq daefzif daefkawv-anr bae-eu jeqhu jeq terter nae-eu davmaeq maeq-aer nae aqyuif aqtsu mrgeuf-eu nae mrluiv sharluiv naeq-eu deuq-anr jer, aqduimaf-euq daefzif daefkawv aqduimaf zanrsanrkhof-anr bae lavsav-eu aqyuif aqtsu deuq-anr maqkaq, poeqpiq jmrma gar mr zaq zaqmiq zaqyo deuq-anr maqkaq, aqduimaf yawqghaq nav ghoe-aer nae guiqlanq huiqmya laer jer, guiqlanq jir sharnaeq-awq, aqyuif aqnyir-anr uqduq khawf tanqnaeq-awq, guiqlanq huiqmya laer, aqyawfmaf gaq gar maqaer-euq khawf ni noeqnui ma-eu lafkhoer guiqlanq huiqmya laer, aqduimaf-euq daefzif daefkawv aqduimaf zanrsanrkhof lavsav aqyuif aqtsu deuq-anr zaqmiq zaqyo deuq-or laer-eu, yawqha yawqha kharjawr gar nuinoeq tmqjawr ni-eu, aqyawfmaf-anr bae guiqlanq bikeuv paq-aer-eu, nuinoeq tmqjawr ni-eu, noeqnoeq-aer kanrshuir ni-eu bafpar nae jawr-awq, aqduimaf-euq aqkaq-eu aqyuif aqtsu deuq-anr bae lawr lawr-iq. Ngaqha lawr nawr-aq, marmarni aernar-aq, uqshoe aer dzeur nga lawr, heulof taef nga lawr laer. Heumyav taef-aer ngaeq ma de ngar-aq, cawq lof-aer dawqsiq ghawq maqsanr laer, marmarni aernar-aq, huqcif tiq mir, mirnan tiqnan mircif tiq mir, aqgawr aqdui ha-euq dawqmawq dawq-oer aqcir lmqmr gur gar, aqceuq nav aqyuif aqtsu deuq-anr bae cawba cawdov naeq-aer nae, uqcif mirnan khawf nae aqshaq mircif huqcif-ir yapyoer doer-aer ngae keuv jawr le. Aerkhawf nae-aq shaqnya laer maqaer laqkhaq caer nya. Yapyoer doer-aer keuv jawr le. Shaqnya laer maqaer laqkhaq caer mir-a. Aqghoe cirlov laer, aqghoe cirlov bilov-eu taef khawf nae-aq, aqyuif aqtsu-euq baqdanae-eu, aqyuif aqtsu nae ngaeq ghae dan taef-aer nae aqyuif aqtsu nae arkhav dawqtaq-anr nae arza shartaq-euq taef, aqghoe cirlov laer bi aer-euq khawf nae-aq, aqyuif aqtsu deuq-anr keuv zawq-aer noeqmuiq ya ngaq jir de. Heugar maeq-eu lawnmr aqghoe cirlov laer kurlar-eu jir-euq yawqha-euq zaqma deuq maqnar ma tiq ghaq maqjawr-a ma. Aqghoe cirlov bilov laer-aq yawdui ma de. Uqcif nyiq mirnav-anr tiqnan de ngaq jir de. Aqyuif aqtsu deuq-anr jir yawkhav-aer taqhuiq ma de, yawshaef yawzeu baw-awr nae aer ma de. Khoernar aermawf-eu tiq ghawq nga laer nar-aq aqduimaf maernmr heugar deuq-anr bae-euq baqdzan dzan-anr heu lawr lawr-iq. Ngar aermawf-eu tiq ghawq nga laer nar-aq khoerjeq nae aqduimaf-euq dawqmawq dawq-oer hawpar nae-euq tiqdawq nyiqdawq taef aermawf-eu nya lawr dawqmawq dawq-oer hawpar nae. Nymr mircif nga laer nar ngamaf teugar aqcawq gur-eu teu arsaq saq ngae-eu dawqmawq dawq-oer hawpar nae arsaq laer saq naeq nga. Zaqnyir tsawrjawr aqdui paeqzaq tsawrjawr heu-aq maerlef aqdui maernmr laer maqbyav zaqloq byav sheur-a nymr. Maqbyav ir khoer-aq shawqbaq dof laer-eu ngar byav ir khawr shawqbaq maqdof ciq-a jer laer maqbyav ir khoer shawqbaq dof-aer jawr ma dui paeq-a laer lawr. Maqtsaevler-a ngar nar lafboer ni kuq maqtsaev ir khoer shawqbaq tsaf laer-eu ngar tsaev ir khawr shawqbaq maqtsaf ciq-a jer. Maqtsaevler-a lafboer ni kuq maqtsaev ir-a shawqbaq tsaf-aer jawr-a ma laer-euq maqghoer gar, maqghoer nae ghawq-eu maqngeur laer ghoer nae ghawq-eu ma laer aqkar naeq aqkhof jir-euq, nymr ghoer nae ghawq-eu nuima noeqshaq noeqshaq-aer ghawq-eu khawf nae aqkar naeq aqkhof laqkhaq caer tav nae, partanq dzoer ma laer aqkar naeq aqkhof ir cawq lar de laer, khoerlof-aer aer-euq ghawq naeq lawr. Nar ngar aermawf-eu maqbyav zaqloq byav sheur-aq nymr. Maqbyav zaqloq byav sheur-aq nymr laer-euq maqtsaevler-a lafboer ni kuq teu ngar nar, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv aqduimaf-euq zanrsanrkhof heu maqbi cawv maqbi byav ir ni maqbi tsaev ir ni-euq mrtsaf shartsaf lef ma aqyuif aqnyir-or laer-euq aermawf-eu dawqkawq ler maqbyav zaqloq byav sheur-aq nymr maqtsaevler-a lafboer ni kuq laer aer-eu, aqduimaf-euq zanrsanrkhof-eu zifdan ni-euq urluiv sharluiv dav-eu garkawv-anr bae tafler nae ngaq nae ngaeq-euq dawq-eu dawq ni, uqduq tanqma heu mya taef-aer ngaeq ma. Marmarni aernar naeq-aq, ghawqmyanr ni ghawqngaeq ngaeq-aer jawr haq-aer nya aerkhawf aryaq tiq ghaq-anr mae tiqkhaeq tiqkhaeq-aer bibi-aer yawqha nae irkanr jawr nae khoerjeq lawr tmqjawv ni noeqtmq taq-anr nae-euq khanqzaq lawqtawr uiqlar-euq gar ngaeqkaq tmr gaq keuv ma laer noeq-eu tmqjawv ni pi nae oe-euq khoer jir ngaeqkaq tmr gaq nya taef-a de yawqha nar-aq guiqlanq huiqma ir-or. Aqghoe cirlov, ngar jir aqghoe bae aqghoe cirlov-awr nuisar-euq lor laer-eu, teumirnae boermawf pirma maqtaq huiq laer maqngeur. Aerkhawf nae dawqtsuif khoerboer-aer dawqtsuif khoer yawmuiq aqjox-eu dawqtaq hawle nar aqjox-eu dawqzaq maqsiq nya lawr. Teumirnae aqghoe cirlov ngamaf-anr sheuqhaer nya-eu tiqghaq nae khoertaq huiq nae, haq ir ka laer gar aqyawfmaf ngamaf jeq bawq taef sheuqhaer maqngeur. Ngamaf ir gar aqyawf le ngamaf khanqnae bi pir-eu aqcir bof caq-a maqtaq teuda. Aqghoe le, aqyawf maqbyav-eu lof-aer nar, aqghoe cirlov-aer aqyawf-aer-eu yasiq dawr-anr sanqbof maqya, sanqbof jawr-eu nar bi khanq sanqbof maqya jawr-eu taef-a. Aerkhawf nae aqyawf gaq boermawf-eu sanqbof khoer mq sanqbof jawr-eu nar bi tser, aer nae smrmir smrbyaq, haer nya paw-iq la-aer, dmq laer dovdov-aer, aqpoeq piq-eu gar sanqbof kali jav-eu tsawrhaq, aer ni dawni. Teumirnae, aqghof jir lo jir naeq-eu, aqghof jir lo taef maqngeur, buimawf pirma deuq nae, yirpaw ghofbaw-anr naeq ma maqbi joe-ir-ni, buimawf, kali nar buimawf pirma-anr tafler nae, aqsur-aq, jamawf-eu tsawrhaq jawrle, heugar-eu, buimawf nyiq paq pirma tafler nae jamawf-eu tsawrhaq jawrle. Aqyuif smq deuq-or, yawzeu baw, daqtaf nae nawmaf-anr taqhuiq ma. Aqsur aqjawr nae buimawf pirma tafler nae dawq ngaeqlaf mawf-eu maqjawr nar, lafghawr mirkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq, aqjox ghawqbi ngaeqlar mawrnya. Lafghawr mirkhanq-anr jawr-eu ngaeqjawr nar, maqsaq micoer, maqsaq micoer tafgar aqyuif aqtsu darhuq darbaef bae deuq, heugar nae nar, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawr, aqkaq-euq ghawrsanrkhof tafler nae taqhuiq-eu garkawv bif nar, aqghof jir joe nae, aqnawmaf-anr dawqkhof ghof-awr nae-eu, guiqlanq huiqle ma laer nawmaf oe-eu daeqlaf-eu laer bi-aer ma. Smq kawr-anr par jav mae. Aqjeq garkawv, ghofjir mae. Lar ghofjir, awr ghofjir nar mqpaer mawr ma naeq gawr taeq-aer mawrnya jaev laf tiqdir nga. Ngar mirnan nawr nae-euq, tawqganr dawr-aer nae-euq aqpoeq khawf lafkhof-ar-euq nga. Aqjeq mirnae taqkhof-eu laer nar, nymr teugar aqcawq sanqbof dzaw nar, sanqbof dzaw ya teukanr jav nga-awr, noeqtsoeq jir jav nga-awr, sanqbof dzaw nymr maqjav nar, noeqtsoeq jir maqpyeuf-a laer noeq-a. Nar aqkar ya hawr-aer, aqkar-euq sarkhof-awr dui jir nar, noeqtsoeq maqpyeuf-a laer noeq-a. Nar nymr aqdui maernmr yawqghaq nar-awr, aqyuif aqtsu deuq-anr dawq noeqtmq duidui taq-eu, iqnan taef noeqtmq maqngar tmq-eu jir-awr lawq. Tmq nae janrdeq nya-a yawqjeq nar, tsawrhaq shir mae aqjeq mae lawr-iq. Aqcawq lawr kurdmq maqjav-awq, tmq nae janrdeq nya nga. Khoerngae nae taqhuiq taq nga. Taqhuiq taq-eu nar iqnan lof-aer haeq laer ghovhaw laf maqjav mir maqtaq maqjav nga-awr. Teumirnae ngar iqnan noeqtmq duidui nae arsiq arluv taq taq bijav nga-awr. Haeq jawrpav kaq jawr-eu ngaq nar, jeq-awr, jeqma geu nae jawr-aq jeqma. Ngaqbawr maf-awr iqnan keuvni jeqma dawqtsaf luf nar maqbyaerdzaeni. Aernar, tov-aer aqcawq kharjav gar khawf aqjeq nar aqjeq laer aer nga yawqha yawqha. Aqcawq javlur jav tser gar tov-aer-awq jawr mae lawr. Naeq lof-aer jirni-eu maqsiq nya-eu lawr. Ngeur-eu jeq nga laer uqshoe ardov aqbawr ya lanma aer lof-aer, haeq lof noeqpyawr nae ghawf geuf-ir geuf-ir ma. Khoerngae ngaq da maf nae ardanq bae-eu gar bae ngamaf teu taeq ngamaf nae bae-euq nmr maqngeur. Aernar iqnan teumirnae, teugar ngaqbawr maf ngaq da maf nae dawqtsaf lef-eu teu-aq, tiqjeq daef maqnga. Maqgui tiqcoer-a lawr. Aqkuir aergar-awq lavtsaf nya, aqjeq aergar-awq lavtsaf-eu mae. Iqnan ngaq da maf ngaq bawr maf nae ymq tsaf lef-eu teu-aq, tiqjeq daef maqnga lawr. Maqgui coer-a jav javlur siqnya nae mrtaf lef-eu uqmyan jav lawr. Aernar tiqdeuq maqmr nar maqtsaf-ir-a laer-a. Teu maqdaef nar aqjox janr nae par tsaf-ir nya yuf nir-awr lawr-iq. Daef mirnae tsaf-eu daef mirnae-a taqguv tsaq mae-aer lawr. Taq iqnan laer taqhuiq laf maqnga lawr. Teu yawdaef mae. Aer maqdaef nar aqdirmaf heu yawjeq nyiq ja aqgar gar-ir aqjeq garkawv khawfni yagaq myanr lawr. Aer urlof nar urlof muiq mae laer ja yagaq myanr lawr lawr-iq. Yagaq nmr tser mr keuv taq-eu jav-ir. Ngaq yaq yaq myanr myanr aqpyaq bawr myanr taf nar maqjawr nya lawr, maqjawr nya lawr. Yawdaef ni maqjawr nya. Teumirnae myanrpar nar tiqjeq maqghae. Taq yawdaef mae lawr-iq. Jan laer aermawf myanr lawr, aqkaq yaq nar lawr. Jan laer maqaer aqjox paq ghae. Teu maqjav nar aqgar sharpov-aer aqkaq yaq aqgar maeqbawq aqgar nae bmr-ir aqgar nae uq-eu. Teu maqtaq taqhuiq taq mae lawr-iq, taqhuiq taq mae. Nymr yansanrkhof heu aqgeu jeq yansanrkhof tiqkawv mae-a lawr-iq. Tiqkawv mirnae aqkaq yaq aqkaq yansanrkhof-eu jir ni aqcawq lof dur mae. Tiqkawv mae aqkaq yaq jir ni. Tiqkawv teu-aq maqbi byov nya maqbi byov nya-eu. Tiqkawv mirnae lawr. Tiqkawv mirnae aqduimaf jir nuima heu aryaq sarkar taqni yalaejae nga lawr, yacan tae nga lawr. Tiqkawv maqngeur lawnmr aqjeq janr par can tae-eu. Tiqkawv mae. Tiqkawv lof-aer nae yansanrkhof jav nar maeqtsoeq jir pyeuf mae. Yansanrkhof maqjav nar maeqtsoeq pyeuf-a. Sanqbof sawrnymr jav nar sanqbof sawrnymr maeqtsoeq pyeuf mae. Sanqbof sawrnymr maqjav nar sanqbof sawrnymr maeqtsoeq pyeuf-a. Ngar heulof noeqmawr-a hawr. Teumirnae aqcawq jir cuf shawr jav, aqkaq jir cuf shawr jav, yaqmuiq shawr jav mae. Aqcawq jir daef-anr shir-anr jav-a, javlof-aer aqkaq jir ni ircuf shawr-eu aer-eu mae lawr lawr-iq. Teumirnae yawqjeq navluf tiqkawv mae. Aqdirmaf maqnoeq shaw nya-eu taef-a. Teugar nymr bae mawq tor-eu aernar naef tor-eu laer aer mae lawr, naef tor-eu aer nar aqcawq pawnae yurtaq nga aernar, tsawrshir guiqlanq shar-eu laer aertaq, tsawrshir tsawrdaef tsawrjawr guiqlanq shar. Ghaqnaeq tor-anr yawmaf jir lawr. Tsawrshir tsawrdaef taqnymr guiqlanq shar. Ngar nar tsawrganr-anr tiqjawr-aer mirjaq naeq ler-a lawr. Gawrlor jav ngar yawqjeq nar lawr. Jav mirnae tiqkawv-anr tiqkawv mirnae aqkaq yamir. Aqkaq toeqcoer gaq nar, aqkaq yar gaq nar, ya-euq ghoflar nga lawr-iq yawqha nav-eu sharnoeq-awr sher. Aqdirmaf-euq tsuif teu jav mirnae heumyav ni uiqler nae heumyav ni yamawr-eu heu, tsuif maqtaq heu-aq jeq par taqgeu. Argu nae maqtaq heu-aq nawr-aq teu guir nae teu nae aqjox par dzeur jir nya-euq. Aeq, iqnan mrmr sharnoeq myavjawr taef-a. Aqkuir aqlaf khaer gar lavtsaf aqkaq yaq lawr. Teuhmq mr mirnae lavtsaf nya taef-a. Ngaq bawr khawf tmr mae, ngaq da-awq khawf tmr mae. Aqkar nawr maqmr haw siq lawr lawr-iq maqmr haw-awq ni, ngeur nga laer noeq-a nya. Ngeur nga laer noeq-a, tsawrjeuq-eu myavjawr maqlavtsaf nya. Teu maqjav mir maqlavtsaf nya. Tsuif aer-eu taq sanqpaq tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq laer dui-eu tsuif maqngeur-a. Yawqha mawrdo nae yawqha yaq-anr keuvni tsuif aer-a lawr. Haer nar maqsiq nya daq, tsuif jav mae jir jav mae jir aer nga. Or, par cav ghawr pyaq jir ghoeq tsuif byan mae aer nga. Tsuif-aq aqdui-euq tsuif-aq tov maqngeur. Armyavni siqdzeur-eu, armyavni yayaq dzeur yaq-awq dawqtawv shir-eu carlar dawv nya ni aqdui tsuif-aq lawr. Siqnya nar-awq. Daef deuq daef mq-anr shir deuq carlar dawv jir nya ni aqdui tsuif-aq lawr. Ngar nar, aqtser aer naeq mawf nya lawr, poeqjir lawr lawr-iq. Shir deuq carlar dawv nya. Teumirnae uqshoe aqbawr-aer nar-aq, aqpoeq maqsmq bae deuq aqjeq janr aertaq ngaq smq bae. Tsawrmyanr dov tiq ghaq mir tsawrmyanr yawmyaq lawr. Smq bae, jav bi lanq jav bi lanq. Aqyawf tiq ghaq taef mae le. Aqcawq-eu ba, maerpar lof-aer-eu gawr bae. Jav bi lanq pyeuf yar-euq guq aqjanr tanq la. Aqduimaf aqkaq, aqpoeq maqdaef bae, smq bae, teugar taqhuiq nga lawr, jav bi lanq pyeuf yar. Jav bi lanq pyeuf yar teu-aq nae bae nga yawqjeq nar lawr. Teumirnae jav bi lanq pyeuf yar teu, aqcawq jir tanq-anr lawr laeq aqduimaf tsuif jir mr mae. Tsuif dar arbof aqma lor pyeuf nga lawr. Nymr arbof aqma-anr pyeuf-a. Smrmir or, hawq ni aqpoeq smrmir or hawq ni jav mae. Aqpoeq maqsmq bae daef bae hawq jav mae. Aernar aqpoeq Miqyaer hawq jav mae. Aqpoeq Miqyaer tiqbyan nar-aq mawqyaer laer aernae kurtaq hawq jav nga. Smrmir or, or toeq le toeq jmr jmr Miqyaer laer aer-awq aer jmr mawqyaer aer nga. Aqpoeq Miqyaer laer aer khawf ni aqduimaf aqpoeq Miqyaer mae-aer lawr, tsoeq-aer lof-aer lawr-iq. Tsuif-eu teugar sharnoeq nar yawqjeq nar dov-ar ma. Yawqjeq nar, aqpoeq tanqpanq teugar dov-ar. Aqpoeq Miqyaer-awq teugar dov-ar, aqpoeq smrmir-awq teugar dov-ar, aqpoeq maqdaef bae jav bi lanq-awq teugar dov-ar. Teumirnae tsaf-aer nga lawr. Teumirnae mr deq shar deq yaf nga aqduimaf aqpoeq aqbawr teu nae mr deq shar deq yaf. Aqcawq aqjeq yanr geuf nae arnavni parnya khawf, yawqha yanr yawqha mrluiv nya taef-a. Uqdawq arnav nya uqdawq yanr mrluiv nya taef-a. Paershir arnav nya paershir sanrkhof janr nya taef-a. Aqkar sanrkhof maqjanr lar nya khawf maqnga laf. Aqkar yaf sanqbof maqnya khawf mrluiv sharluiv nya nga. Heu maqpoeq dzaeq nya lor. Heu maqpoeq dzaeq nya lor aqduimaf lawr-iq. Aqjeq mirnae aqduimaf-eu daef daef-eu gharduq-aq, heumyav nar ghaq bawr le. Aqma maernmr, tiqjeq-iq khoer, ngar nawq-anr aqgeu bi coer nae oe le laer-eu maqnar nya. Jawrpav jawrpav, khogar kaq le dzer nae jawrpav kaq lawr. Khogar kaq jawrpav kaq. Gar ur bav-euq jawr-ir ma laq. Awq, ngaq poeq piq nae-eu paeq yar nawq nawq-anr yawkaq-euq tiqkawv mae. Kar mar nymq ma de. Nymq ma nymq ma. Aryamq mae. Le duidui lof-aer garkawv kawv-eu nyiq kawv smq kawv ngeur ma jav mae. Aerkhawf nae yawdui ma-aer ngamaf-anr sheuqhaer naeqlaf nya-eu mirkhanq-eu dzoeqdzaq-anr tafler khawf tafler mae. Ngamaf nanqsaev laer ma de, sanqbof dzawrdui dzawr nae-euq dzawrbae bae-euq taq-ir mirkhanq nae, aqkaq-euq aqyuif-euq tsov geuf nae pawqlawq maqbi bijaev ma laer dawqhuq dav maeqmaeq mae-aer mr ghae, ngaq ha saev ma de. Aerkhawf nae-aq, teugar tafler nae, aqkaq-euq zanr aqkaq-euq aqpoeq lawr garkawv taqhuiq taqmanr-eu poeqshawr lawqbaw lawr mya laer ngaq ha-anr mar duidui lar-euq. Aqduimaf aqkaqzaq tiq meuq-eu shaq tiq meuq caev-eu caev-eu bawq-awr nae, ngaq-anr nuikhanr shir-eu tiqjeq-aq, aqcawq-euq zanr aqcawq-euq ghanr geuf-ir nae, aqcawq aqcoer dawr-ir nae, aqkaqzaq-eu aqcoer-aer tiqpov dawr khof-ir la laer tiq ghaq-aer maqcoeq maqcev ni ngaeq nya-anr ngaq nuima lar-eu tiq ghaq jawr le. Ngaq ha ngaeq-eu aqgar hu-aq caer taev taev maqnaq-ir. Ngaq poeq piq kov meuq ma. Ngaq khoer jaq-aer kov dui kov dui-aer paqlar meuq-eu keuv-ir yaer taq taq caev maqde. Aerkhawf nae-aq, khoerngae jawr tiqsheuq muiq khawf nae-aq, tiqjawr shaq tiqjawr lanqlar duidui mir-a. Aqcawq-anr maqcoeq maqcev paq-aer, mawrtser kaq nae mirkhanq sheuqhaer nyani ghae-eu ngaq ardov tiq ghaq jawr le laer meursaq bi coer nae-euq ardov paqzuiq lavlaf nae lafkhawr tae nya-awq. Garmanr nae larkeuv aqyuif aqnyir yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer, arpaeq bae nae-euq uqduq gartanr, siqbov parlar-euq par gar, aerduq naeq-eu dawq, nymr, ngar-aq muirsaq meuq-anr jawr-eu, jawrban arjeuq arpaq zeuq laer kur le. Nar nawmaf-anr aergaq paq ghae-aq, Zanrtawq laer aer-eu naeq-aer tafler-euq, arciv yawciv civ laer aer ma, yawjir jir laer aer jir naeq ma de. Zanrtawq laer aer-eu hmq-aq, nyiq, daef jeq daef kawv, mawqler mawqler-euq teu, nymr heugar aer-euq maqshawr-eu aer-euq maqluiv-eu deuq-aq, nymr jalaf-euq ghawqmya byanlar ghawqmya, tiq ghaq tiqjeq tiqjeq ja-anr nae-euq, tiq ghaq tiqkawv tiqkawv-anr ja-euq mir-aer yawqghaq nav gaqdoe jir laf-euq mirnae-euq, Zanrtawq-eu gharduq, nizanq maqdawf ni, Zanrtawq-eu gharduq, narhanr shirtav ni-euq, tawqnya mae laer aer-eu taef-aer maqngeur-eu, tawqnya ma laer aernaeq-eu ma taef. Yawqghaq navluf tawqnya-eu heu hmq, ngamaf nymr tawqlof-eu, heugar-euq heutiv le dav nae tawqlof-aer khof khof siq khof byanlar ma. Teumirnae tawqnya mae de laer, tawqnya mae de taef-aer maqngeur tawqnya mae laer, maqsiq nya-eu laer aer-eu deuq-euq zaqmiq zaqyo ghae narhaq nya mae. Maqbymr nya laer aer-eu deuq-euq zaqmiq zaqyo ghae narhaq nya mae. Nymr tsawrmawf-eu gar jawr-eu juq, yawqghaq navluf yawzeu baw-eu aergaq-eu ma. Aergaq-eu teunaeq-aer tafler-awr nae-euq, maqluir-eu jeq jav nya maernmr laer Zanrtawq-eu gharduq nae, Zanrjanr-euq gharduq nae, maqluir-eu jeq yawqghaq, maqnoeq shawr nya-eu jeq, geujeq jav nya laer-aq, nawmaf-eu heugar nymr, meuq keuv jeq dmr nae dav ciq li-anr keuv jawrkeuv laer aer-eu aqbawr zaqlanq laer aer-eu teughaq-anr aergaq nya mae. Khoer-euq ni khoer taef-aer maqngeur-eu, ngar jawr paw narhaq-eu jeq nga laer ngeur nar, nymr, smrmuiq oeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq de, zanr-euq garkawv nae daefjeq daefkawv ghae dzoeqdzaq-eu paw maqngeur. Zanr-euq garkawv nae aqdui aqkaq-euq daefjeq daefkawv-anr nae-aq, narhaq nya mae de. Nymr-aq tsawrhaq maqmawr khawf-iq naqgaq dawq ngaeqcawq nya mae. Yawqghaq navluf, teumirnae-euq, ngar nawmaf-anr aergaq naeq-eu ma. Zanrtawq, Zanrjanr laer aer-eu ghaq, nymr-aq, tafnya lar-awr nae luiv nya lar mae laer, Zanrjanr lof ma laer, ngaq-euq muirsaq meuq paw-aq Zanrjanr aqyuif geuf-eu nae-euq, mrpir mrpir-aer can ma. Dzoeqdzaq-eu paw lawnmr-aq cawqjanr mae. Heumyav-iq dawqsaq saq ma. Aqyuif aqnyir-or, aqyawf taqjoer baebae nae dawqmaeq dawqcawq mr-euq, aqyawf nae joer-euq, ngaq nae joer haw-euq ardov tiq ghaq jawrluf mae. Aerkhawf nae arlawr lawr-aer, mirkhanq-anr pyeuf khawf taq-aer bi jav ma. Irdov naeq nir gha nya deuq, aqkaq tsawrjeuq-eu tafler nae dawqcar car-euq ardov artuq ghae, ngaq-anr nae aqyawf-anr yoeq yoeq baw-euq laftav nae yawtaq-euq ma. Irdov naeq nir gha nya deuq, ngaq-euq Facebook lar ur nar, ardov artuq nae nymr cartaq nga-aer mirkhanq-anr pyeuf khawf jir taq ma. Aqyawf nae-euq muirsaq-anr ardov yalanq nae muirsaq le ngae, aqkaqzaq deuq-anr hawr-eu mirkhanq-anr maqcoeq maqcoeq ni, aqkaqzaq sheuq-aer jav paq-aer ghae-eu dawqcar car-euq, bar daef taq dov nae jawrdov taq ma. Noeqmawq ma ardov paq-eu-or. Aqgar nar, zanrmuiq ghof, aqnyir aqmaer, aqnyir aqmaer, aqyawf nae tsawrjeuq aqjox mr aqjeq mr taq-eu khawf nae tsawrjeuq-eu tafler nae maqbyaer ni-eu, aqdui aqkaqzaq ghae tiqkawv lof-aer ghoflar ni-eu, mrdov taq-euq jeq aqjox nga laer aqyawf-anr yawzeu baw nae lafkhawf taev nae, lavdav nae hageuf naeq ma. Nuisar-euq lof yawqghaq nav, aqyuif aqnyir garmanr dawqpae nae irkeuv-eu jeq yawqghaq nav, nuisar-euq taef-a lawq yawqghaq nav. Nymr ngaq-euq ardov nar, arcuiv aermawf-eu arcuiv bisiq nya mawf-eu jeq nar, mirkhanq yaq ardui aqkaq tsawrjeuq, ardui aqkaq yaq-a lawq. Yawqghaq nav nuima tiqkawv lof gm taef-a, yawqghaq nav nuima tiqkawv lof keuv taef-a laer, noeqmuiq mya, heulof noeqmawr mya yawqghaq nav luf lawr. Siqnya khawf ur, maqsiqnya khawf ur taef-a lawq. Dawqpae garmanr jawrnae keuv aqyuif aqnyir deuq yawqghaq nav, nymr mr-euq sarluf garkawv nar, arcuiv bisiq nya mawf-eu jeq, aergaq mawf-eu jeq aqyuif aqnyir-a lawq. Heugar, ngaq tsawrmyanr nar uqshoe ardov jawr-eu yawqghaq-aer mae lawq. Zanrmuiq duq, aqmaer, aqmaer laer mq-eu aqmaer laer kur-eu maqmarni, aqmaer, aqmaer mq-eu dae aqmaer dae, mirmyaer, zanrmuiq duq mirnae, zanrmuiq aqkaq daqyan yurma laer boftaq ma-a lawq. Tsawrmyanr jir lof kur taq ma. Tsawrmyanr jir lof myanr taq lof-aer zanrmuiq aqkaq daqyan yurma arbar deuq taq jir aqjeq-aer ya nga. Aqdui aqkaq nar arbar deuq taq-aer ya nga-awq. Ngaq-euq baw-euq arnan, Ngaq nae daefle arkhof, manq tiqkhof manq tiqnan, khof keuv nan keuv mir-aer, manq arbar nae janr taq-eu ma lawq. Ngaq arkhof arnan bae taqhuiq nae, khoermir-aer, yawqghaq na-aer Aqkaqyaq aernar, maqgui nya deuq nmr maqgui nya lawr, gui nya deuq yawqghaq na Aqkaqyaq-euq daqyan yurma mawrnar, Aqkaqyaq-euq daqyan yurma nga laer siqnya paq-awr laf. Khoermir-aer yawqghaq na heulof siqnya gharduq jir, bi siqnya gharduq jir, noeqkeuv gharduq jir, noeqmar luf ngar-awr noeqtmq mya yawqghaq na siqnya paq-aer lawr. Khoermir-aer laqcaer mya, tiqjeq maqmr maqshar nya khawf, yawqha nae har laejae-eu lof-aer, har noeq-eu lof-aer maqmr keuv nya khawf, har laejae-eu lof-aer maqmr jir nya khawf, ngaq nae ngaq-euq daqyan yurma laer, yarmuiq aqkaq daqyan yurma laer aertaq nga laer ngaq-eu gharduq, ngaq-euq tsawrmyanr nmr ngaq myanr taq ngaq mr taq shar taq ngar aerkhawf, heulof mrdov nar aqdui Aqkaqyaq jir-eu deuq mrnya-eu, pyurshuir pov nya-eu, mirkhanq canr nya-eu mawrnya-eu duq, heunav maqtser mrnya paq-aer laer mrdov laf paq-aer laer noeqtmq ma lawq. Yawqghaq na gharduq Aqkaqyaq tsawrmyanr jir huiqlar taef-a laer noeqmawr luf mya. Khoermir-aer aqyuif aqnyir dawqpae garmanr jawr deuq, yawqjir arcuiv aergaq mawf mya heu na lawr. Khoermir-aer, jir tiq nar-euq daqyan yurma nae taf-aer nar, mya maqaer khawf yawqghaq na siqnya luf ngar teugar javluf mir-aer, yarmuiq aqkaq daqyan yurma nar teugar laftav pav tmq taeq mae-aer lawr maqsiqnya deuq jir, maqlar haw juq jir lar haw bi haw mawf mya. Uqloe maqngeur khawf, aqcawq na maqtser maqmuiq khawf, yawqghaq na maqlar keuv haw juq jir bi lar keuv khawf mawf mya. Aqdui Aqkaqyaq nae mr taq shar taq gar jir, noeqmar luf ngar lawq. Lar keuv-awq laer noeqtmq luf ma yawqghaq na, lofluf ma lawq. Khoermir-aer teugar maeqshi par mr taq-eu taef mq jir maqngeur nymr, haqtseuvni jawqnan paw aqyawf tiqgar yakur tiq hmq lafkhoer taef ma, tiq hmq par mrluf ma lawq. Nymr tiq ma danq par bae taq ma. Hmq jir tiqnui khof lafkhoer-aq janrdan laer noeqtaq ma. Gar nar paw mr taq hmq gharduq jir lawr. Khoermir-aer, khoer hmq par panr nga jir yawqghaq na-aer, har oekeuv nya-eu deuq, hargaq-eu deuq, maqkur laf, sanqbof maqbif keuv laf, ngaq laer maqshar noeq ni gaq-eu duq, nuima keuv-eu duq yawqghaq na-aer oekeuv-awq laer nymr nae caf ma lawr. Yawqghaq na-aer nymr nae bisiq nya taq ma. Khoermir-aer tiqnui khof lafkhoer janrdan laer laeqhmq taq ma. Khoermir-aer yawqghaq na-aer aergaq ma heu jir lawr. Nar, jer tiq hmq par-aer naeq mawf nya nymr, ngamaf nymr mr shardav mr shardav laf-euq garkawv lawr. Nymr heugar arbar heu mawr nar yawqghaq na siqnya taef-a dur laf. Khoermir-aer, heugar aqduimaf-euq aqpoeq lawr-eu gharduq, aqpoeq lawr-eu jadawr-eu laeqhmq taq-eu, heu nymr aqyawf-anr hmq mae-aer lawq. Heu hmq arbar mawr nar yawqghaq na siqnya paq. Khoermir-aer, nymr heu nymr nga-aer nar aqdui ngamaf nae heugar ngamaf-euq garjawr-eu, ngamaf nae baqmq baqmr taq-awr lawr. Ardov mirnyoq, ardov ciqjoe, ardov letuq, ardov sarpaq, jaev cirtuq, ardov lofpuq, ngar laer ngamaf siq-aq ghae nae mr taq-a ma lawq. Mr taq-a ma ngamaf baqmq baqmr. Aqdui aqkaq daefjeq daefkawv mr nae aqdui aqkaq yawsanr khof nae tafler mae-aer lawr. Nymrma hmq nar, khoermir-aer aqcuiv bisiq nya mawf mya. Nya taq jir heu hmq gharduq nae tafler nar, Aqkaqyaq-euq daefjeq daefkawv mr gharduq, Aqkaqyaq-euq yawsanr khof mr gharduq laer bi baw laer janr taq-a ma lawq. Khoermir-aer heugar hmq gharduq nae taf-aer nar, ngamaf nymr mr-eu laer laeqhmq taq-eu, nymr mr dav laer laeqhmq taq-eu, aqdui aqkaq-euq poeqpoeq jmrma yurma laer geufma laer aertaq ma lawq. Mr yaf shar yaf-eu jeur yaf jir-euq tanqpanq yurma laer ghawqjav, arhu bav nae jeqdmr ghawqjav taef-a lawq. Yawqgar nav-aer jav, lafbu meuq-anr ghawqjav, myaer hmq nar, nymr-anr nae tavciqli nae ngamaf heugar baqmaf baqmr nae mr dav laf-euq, mr laf-euq nar siqpov byan-anr ngar lawr. Nymr aqpoeq lawr garkawv nar-aq jeq tiq ghaq tiq jeq-aer jav taef-a lawq. Aqpoeq lawr garkawv nar-aq ngar mqpar-aer ma ngaq jeq-aer bijav ma. Nymr nawmaf yawqghaq nar bijav maeq ma lawq. Khoermir-aer ngamaf nae mr laf-euq siqkhof, sharnoeq laf-euq siqkhof aqpoeq lawr taef mr-a lawq. Ngamaf nae mr myawq mr dov taq-euq ghae ma lawq. Khoermir-aer ngamaf nae laejae laejae-aer har ghae nya lof-aer pyurshuir jav nae mr maqngeur yawnyir-awr lawq. Aer-awq nuima keuv mir-aer tsawrjeuq gharduq, tsawrjeuq-eu danzar heulof-aer yurma tiq hmq maqjav nar, aqdui aqkaq yaqhmq mya daef-eu tiq hmq maqmr dov nya laf laer sharnoeq-aer nae ngamaf bawqjaq nae tiqkawv lof laejae nae mr-euq ma lawq. Khoermir-aer heugar hmq bae yumq-eu mr-eu gharduq daefjeq daefkawv ngeur, aqdui arhu bav aqdui nae daefjeq daefkawv daef-eu mr-euq shar-euq jeq, aqdui aqkaq pyeuflar-euq lawr sher-eu jeq maqaer, aqgeu jeq yawqjeq aqnav Aqkaqyaq nae yumq ka lef-eu yawsanr khof nae taf-aer nar, heugar yurma heu hmq-eu lafkhoer yawqjeq aqnavni bi haw ma, janr taq ma laer noeq ma lawq. Khoermir-aer heulof noeqtaq-eu gharduq nae ardui Aqkaqyaq nuima keuv-eu juq-aq, arhuba ardui nae yumq ka lef-eu yawoer, arhuba nae ardui aqkaq nae geuf ka lef-eu jeq yawoer jav nar, nuima ur juq-aq, yurma hmq bae yurtaq nya mae, mirkhanq nya mirkhaw nya mae laer gaq mawf mya-a lawq. Heulof-aer gar nae taf-aer nae jir heu mir-aer, teumir nymr mr-eu sar laer laeqhmq taq-eu jeq nar, nymr ngamaf arcuir cuir tsovghaq taq-eu taef-a siq. Aer-awq lafkhoer jir tiqjeq maqya dawv ur, tiqjeq jir maqjanr taq-a siq. Aerkhawf mrdav sardav gharduq nar ngamaf nar, baqmaf baqmur mur taq ma-a lawq. Heu mir-aer nya taf nar, mr-eu jeq sar-eu jeq tsaq-a nar, heugar mq ardui-euq daefjeq daefkawv khawf aqpoeq lawr khawf lawr nya paq-aer, aqcawq tsawrjeuq ghawq ngir aqpoeq lawr mawf-awr nya. Nawmaf-euq aqkaq-eu yurma bae, aqkaq-eu smrmir-eu tanqpanq yurma bae aqpoeq lawr mawf-awr nya, aqpoeq lawrnaeq nya mae laer nar, lawrnaeq nya taef-a. Heukhawf lawr teumirnae, heulof geuf nya paq-a laer ngamaf noeq-awr nae laejae ma-a lawq. Heu mir-aer, mr ya sar yaq deuq-awq ngeur, siq-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-awq ngeur-a lawq. Yawsanr khof nae taf-aer nae-awq ngeur, sanqbof bymr deuq-awq ngeur, yawqghaq nav yawqguq deuq tsawrkhav deuq-awq-a lawq. Nuima ur-eu juq nar, mrmyawq ur-eu gharduq khawf, heu mr bae oe nae mrle nya taef-a laer gaq mawf mya. Yawqghaq nav dawqpae garmanr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqghaq nav lawr. Heu mir-aer, heuzir bi gaq ma-awr laf. Heu mir-aer, tsawrmawq tsawrkhav siq nya-eu bymr juq khawf, mr-awq nuima ur lawr nar, nuima keuv nar tiqjeq mr nga. Tiqkawv lof-aer yawqguq deuq naeq-aer pawqjaq pawqjaq mr dav taef-a laer lawq. Heulof-aer jir loq-anr nga, maqmar ni nav yaloq mae, yajawr mae-a lawq. Bymr-eu tsawrhaq siqnya tsawrmawq maqjawr nar, mr-eu yawqguq deuq taef nar, mr ghaq kav ur nae mq nar, yawsanr khof maqmar dir yawsanr khof keuv nar, yawsanr khof jawr tsawrhaq maqjawr nar maqmr nya-a. Heulof-aer jir yawqjeq nav sharnoeq taq ma-a lawq. Keuvlar nar tiqnan, heugar jawr ghaq surghaq, heugar bymr ghaq surghaq laer dovlar taef-a. Heu nav lawr. Heu mir-aer, jir aqyuif aqnyir deuq nuima arcuir sar dawr naeq-awq laer aer gaq ma-a lawq. Jir-eu yawqguq deuq, sanqbof siqnya deuq, mirkhanq-anr ngaeqcawq nya-eu mirkhanq-anr can-anr deuq khawf, ardui-euq aqkaq-euq daefjeq daefkawv mrmawf-eu juq, maqoe keuv-eu juq, maqlar keuv-eu juq par jawr khawf, cafgaq jawrgaq ir-awr laer aernaeq mawf mya-a lawq. Heulof janr taq nga, heulof jav nga laer, heulof bisiq nya mawf mya. Yawqghaq nav lawr. Heu mir-aer, aryaq jir-eu mir-anr maqjav mir-aer, nymr tiq ghaq arcuir arcuir-aer heujeq taef-a. Nymr ngaq nae ja-eu maqjir-euq jeq par jav nar khawf, ngaq nae aer-euq maqshawr-eu jeq jav nar khawf, noeqshawr naeq-awq laer yawqghaq nav sar ma-a lawq. Yawqghaq nav taqsar ma. Heu mir-aer, aernaeq-eu jeq jav nar khawf, aer nya taef-a tiqjeq mr ngar. Maqtsaq-eu jeq jav nar khawf, aer nya taef-a. Maeqnaeq laf-awq laer sar ma-a lawq. Siq jir maqsiq-a nya, bymr jir maqbymr nya-awr, maqbymr nya-awq, har ghae nya lof-aer, yawqha nuima heulof-aer mir-aer, har mr nya jeq, har ghae nya jeq, laejae laejae mr ma-a lawq. Heu mir-aer, maqsiq nya, maqmuiq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq jav nar khawf, aernaeq laf-awq laer yawqghaq nav sar ma-a lawq. Tsawrmawq tsawrkhav aqyuif aqtsu deuq, caev-aer bawqbawq deuq, aqnyir, yaqmiq dmrma deuq, aqkhoq, aqmuiq, aqgeujeq-awq, keuq-eu jur laf, keuq-eu dur laf. Heu mir-aer, yawqghaq arnav sar ma-a lawq. Heu mir-aer, heugar aer gaq mr nar, heugar heu yurma hmq nae taf-aer nar, nymr ngamaf heugar mr-eu sardov taq-euq heu gharduq nar-a lawq. Jir-eu daqyan deuq, jir-eu tsawrcawq deuq dawrkur taq-euq gawq jav mae. Aerkhawf nymr aqjeq ni laejae nae mr taq-euq nar, ardov ciqjoe caev ciqtuq, ardov sarpaq, ardov liqtuq ngar, ngamaf ngaq ghaq heu nar, tiqkawv lof-aer laejae laejae mrdov taq-euq ma laer bi haw ma, bisiq nya ma lawq. Yawqghaq nav aqyuif aqnyir deuq-anr. Heu mir-aer, aqjeq-aer dzeur-euq jeq mya, ngaeq-awq maqngaeq nya laer, ngaeq nya deuq-awq jir-euq laer mya de. Heu mir-aer, gar nae yawqghaq nav-aer, aqgar irkeuv larkeuv ghawq, aqgar ghofkhoer khawf yawqghaq nav nuisar of luf laer heugar nar, heugar nae arsaq saq ma lawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq nav nuisar of luf-ur.